का बहू देहस मोर भगवान, बिहने के एक कप चाय ह नी मिले। इकर घर उंकर घर, कुआं में, नरवा में जाके मोरे चारी गोठियावत रथे, अउ कभे त चचर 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 करथे। मोर बेटा ह रोगहा ह, ओकरे घर में हावे डइकी के बुध में, एहा ओकर कहना मानत हे अउ ओहा एकर कहना मानत हे। का बेटा दे हे भगवान मोला, कुरिया म हावे मोरे जनम महतारी, ते एक कौरा बासी ल दे देंव कहिके नी कहाय, 15 खेप ले एकर डइकी ह नींद नींद के बोजत रथे। मोर बड़की बहू ह दई 16 आना हावे, मोर छोटकी बहू चिंगरी ह तो गड़ेच के लइक हे, एकर खटिया रेंगाव ते ह। ते बिहने काकर खटिया रेंगात हस वो, मोर खटिया रेंगात हस खाऊ, चारी चुगली करत हस। हम तोर बारे में राम नी भजे हन दाई, तोर बारे में हम राम नी भजे हन वो। बिहने के उठे रहथस तिहां ले एकर चारी ओकर चुगली करत रहथस तेहा। सियान आदमी घर में हावे कहिके एक कौरा खाए बर नी देस, अउ तेहा 14 खेप ले बोजत हस दिन में। त कोन ह देथे वो तोला खाए बर, आई? कोन ह देथे? तोर ददा ह लान के देथे का तोला? मोर ददा ल मत उगट रे, तोर खटिया रेंगाव ते। त का करबे वो, का करबे मोला तेहा, आई? तोर खटिया रेंगे ते। ए दई, ए दई, अइसने कोन ह अपन सास ल पटाथे? कोन ह उठा के पटके हे वो? एक कन धक्का लगिस तेमे बद ले गिर गेस, त मोला दोष देथस? ए मोर बहू हरे के का हरे, एक कौरा मोर सास हावे ते दे देंव कहिके नी कहाय, अउ कुरिया म खुसर के 15 खेप ले बोजत रथे। हव, हव, 14 खेप ले बोजबो, 15 खेप ले बोजबो। अपन आदमी के कमेल खात हन, तोर ददा के कमेल नी खात हन, तेकर बर कहत हस। तेह मोर ददा वदा ल मत उगट रे, तोर खटिया रेंगाव ते। हव, उगटहूं, उगटहूं, तेह मोर ददा ल उगटथस का? हम राम नी भजे हन दई, तोर ददा के बारे में कुछु नी कहे हन, अउ रेंगड़ा दुखाहा के बारे में। ते मोर बाप ल रंग रंग के मत उगट वो। उगटहूं, उगटहूं, ते का कर लेबे, का कर लेबे, जिमी कांदा के पोंगा नी तो। ते आनी बानी के मत खा वो। सियान आदमी हरों, त आनी बानी के खाए के शौक लगथे। त एक दिन बेटा ल केहेंव, मोर बर अंडा लानबे बेटा कहिके, त एक दर्जन अंडा लानिस, त 11 ठन अंडा ल अपन मन खा डरिस, अउ एक ठन अंडा ल मोला दे रहाय, ऊपर से ऊपर, तरी के गार ह नी रहाय। ओ गार ल हमन ह खा रहे हन कि तोर नतनीन ह खा रिस? कोन नतनीन ह खा रिहिस वो? आई, आई, अपन नतनीन ल भुला गे वो। मोर संग जादा पंगा मत ले, मैं उठा के पटक दूंगी। ले भल उठा के पटक, खुद के तो जांगर ल संभाल नी सकत हस, एक बहारी नी बहारत हस, मोला उठा के पटक दूंगी करत। सकथन रे, सकथन हम, हाँ। अब तो तोर बेटा ल मछरी मंगाहूं, अउ गुदा गुदा ल खाहूं, अउ हाड़ा ल तोला दूहूं, ताकि ते खास अउ तोर नरी म अटके, अउ ते सट ले सटक जास। हव रे, देबे, देबे, हम हाड़ा तक ल पचा डारथन, कांटा गड़ही ते चप्पल पहिन के खाबो मछरी ला। कते दुनिया में चप्पल पहिन के मछरी खात होही ते। ए मन ह अब्बड़ मछरी कोतरी खाथे, अउ एक कौरा मोला नी दे। एक दिन मेंह बकरी डहान गेंव, ते स्लिप खा के गिर गेंव। देखेंव, त बकरी ह पोक दे रहाय। ते आनी बानी के झन गोठिया वो, मोर मुंह फरकही ते। हव रे, जानत हूं, जानत हूं तोर चाल ला, का चरित्तर हावे तेहा। तोर चाल ला देख के हमर घर के मोर सियान हा आंव का, आंव का कहिके कथे, त मेंह कथों, अभी मत आ, मत आ कहिके कथों। नी त आतिस त तोर चाल ला देख के ओह फिर से मर जातिस। त ओह नी आय त तिही हा नी मर जाते। काबर रे, काबर मरहूं मेंह? मेंह अपन कमेल खात हूं, तेह देथस मोर कमा के, तेकर बर मोर मरना खोजत हस तेह? तभे मैं सोचथों, ए काला काला खात रथे, काबर टेंशन नइ हे कहिके। जेला पेंशन मिलत हे ओला का के टेंशन रही वो? महू जानत हों तोर चाल ला, कइसन हे तेला। मोर का चाल ला जानत हस रे, मोर का चाल ला जानत हस? मेंह ततिक दिन होगे, पहा गे मोर जिनगी हे, मोर अउ का चाल हे? तोर जा कुरिया में मुते हस कथरी में ते हमर अकले बस्सात हे। ओदे डहन के टूरा मन आय रिहिस त कहत रिहिस, सरकार बस्सात हे कहिके। जा तरिया में कांच के लानबे निरमा ले गऊ, मैं नी करत रहंव। हव रे, धोबो, धोबो, मुते हन ते नी धोबो। जा तो नतनीन ल खोज के लानबे, अउ कुरिया ल बहार देबे। तोर लइका के ठेका ले हूं मेंह, अउ दुनिया भर के जरूरत रहिथे, मैं खोजन जाहूं। खोजबे नी त का करबे, चल जा। ए धर बहारी ला, कुरिया ल बहार देबे तोर। ए टूरी ह कहां चल दे होही, कहां खोजों मेंह? ए भूरी, ए भूरी, कहां चल दिस मोर किसबिन हा? काय वो डोकरी दाई, काबर खोजत हस? अई, कहां चल दिस कहिके कहत रहेंव बेटी, दिन भर होगे खोजत हंव ए पारा ओ पारा, कहांचोच नी दिखस। कहां गे रहे बेटी तेह? खेले ला त गे रहेंव कहिके केहेंव का वो डोकरी, नी सुनस। दुनिया भर मत किंजरे कर बेटी। बगीचा डहन तो गे रहेंव कहिके कहत हंव का वो डोकरी, इज्जत पूछथस। तोर इही चाल ला देख के तोर बाबा हा ऊपर चल दिस हे। त ऊपर काबर गिस हे ओ डोकरी दाई? 10 साल होगे वो बेटी, मर गे हे, ऊपर चल दिस हे। त ऊपर में का करत होही त ओ डोकरी दाई ओहा? त मर जाय रथे ते मनखे मन ऊपर में का करही रे सिनार? तिहां ले बता ना वो, ऊपर में का करत होही वो? पान ठेला खोले होही? हाँ रे सिनार, ऊपर में पान ठेला खोले हे। त बने पूछथस नी वो, चलथे कि नी चले ओकर पान ठेला तेहा? नी चलत होही त का करही, गरी धर के मछरी धरे ल जाथे। बने पढ़े लिखे कर बेटी, तोर ले छोटे छोटे जोड़ के मन हा आज पढ़ लिख के फटीचर बन गे वो, फटीचर। तान के दुहूं ते, फटीचर नी कहय वो डोकरी नहीं तो, टीचर। त ओदे पारा के टूरा मन तो फटीचर फटीचर कहय त बेटी। चुप वो डोकरी नहीं तो, कइसनो चरहा गोठियाथस। आज न डोकरी दाई, हमन स्कूल गे रहेन ना, त हमर गुरुजी ह ना एक ठन सवाल पूछिस हे, अउ किहिस हे घर में तोर पूछ के आबे कहिके। ले न, पूछ न त बेटी, का सवाल पूछिस हे तोर गुरुजी ह? हाँ त सुन, चार गोड़ के हिपो चिपो, ओमे बइठे चिपो, आती चिपो, जाती चिपो, कहाँ गे सिपो चिपो। हाँ त सुन, चार गोड़ के हिपो चिपो, ओमे बइठे चिपो, आती चिपो, जाती चिपो, कहाँ गे सिपो चिपो। ए का हिपो चिपो ए बेटी? चार गोड़ के हिपो चिपो भैंसा, ओकर ऊपर में बैठे चिपो मेचका। त मेचका के ऊपर भैंसा ह बैठही त, त मेचका ह पिचका गे सही का बेटी? भैंसा के ऊपर मेचका बैठिस कहिके कथों त डोकरी के तार के। त भैंसा ल हिपो चिपो कथे बेटी? त ओ डोकरी नहीं तो। आती हिपो जाती चिपो मतलब कोकड़ा ओ। इसने पढ़े लिखे कर बेटी, अउ दिमाग में लगाए करे कर। हाव ना ओ डोकरी। अउ ओदे पारा के टूरा मन सन मत खेले कर। काबर डोकरी दाई? अरे डर लागथे रे छिनार, भगा के मत लेग जाए कहिके। चुप वो, कइसनो चरहा गोठियात रथस। त डोकरी दाई, आज मैं स्कूल नहीं जाऊँ ना वो। आई, आज मैं स्कूल नहीं जाऊँ ना वो। काबर नी जाबे रे सिनार, दिन भर होगे किंजरत हस। आज मोर उपास हावे दाई, तेकर सेतिन मैं नी जाऊँ। वाह रे सिनार, दिन भर में 14 खेप ले बोजत हो, अउ उपास हों कहिके कथस। हाव वो डोकरी, सही में कहात हों मैं हा। प्रणाम वो डोकरी। चुप रे रोगही। आई, बने प्रणाम कहत हूँ, डोकरी नहीं तो रंग रंग के बताथस। त तेहा का के उपास हस रे सिनार? जिठोनी के वो, अउ का के उपास रहूं? त डोकरी दाई, जिठोनी के उपास में काकर पूजा करथे वो? बता ना ओ, कइसे करथे? हाँ, त सुन, घर में तुलसी के पेड़ होही नहीं? त ओमे चढ़हूं? हाँ, ओमे चढ़ जाबे, ओकर ऊपर कूद जाबे, सिनार नहीं तो। तुलसी के पेड़ के कतना बड़ रथे, एक हाथ के रथे। त कूदहूं डोकरी दाई, त मैं बाँचहूं कि नी बाँचहूं वो? तेहा तो बाँच जाबे रे सिनार, लेकिन तुलसी के पेड़ ह मर जही। बता ना ओ, कइसे पूजा करथे तेला? त एक ठन खुशियार लान लेबे, अउ एक ठन फूल के माला, अउ सांझ के समय में दिया जला के ओकर पूजा कर देबे बेटी। त खुशियार काला कथे वो डोकरी, हम तो नी जानन। तोर का खा के बियाय होही रे तोर दाई ददा ह सिनार, कहीं नी जानन। चुप डोकरी, आनी बानी गोठियाथस। गन्ना ल तो कथे रे सिनार। हव वो। बने पूजा पाठ ल करबे, सुमरबे, अच्छा दिमाग आय कहिके बेटी। नहीं ते ढनो ढन किंजरत रथस तेहा, हमन ल खोजना पड़थे। हाँ ना डोकरी दाई, ले जावत हूँ फूल टोरे बर। चल ए भूरी, जाबो।